yäqapxañanaka sasina. A ver, kunamt nanakampisa kullaka Matilde Choque, kamisak arumt'asiñäni, suma jayp'ukipan walik purt'antax hermana. Bien, walikiwa hermana Carla, mä jallalla, jallalla, hermana, jallallt'awayasma, ¿no? Nanakar katuqt'atanakamata, ukhamarak mä jallalla puriyawayta aka 20 provincias, ¿no? Sapa comunidadanakaru, aka 20 provincian utji walja comunidadanakawa, 87 municipios. Hermana Carla, ukar arumt'asiwayañäni hermana. Ukhamaskiw nanaka aksar purt'anipta hermana, nanaka wali kulirt'atakipini sarnaqapta sikis, ¿no? Mantawayapktay ukhatpach jichhakam, ñaya phaxsinkapta. Ukat wali kulirat sarnaqat porque wal kullakanakaxa walischat discriminatakipini sarnaq, ¿no? Anchichaxa, anchich naya parlawayat aka domingot sabadot había un congreso en el provincia Gualberto Villarroel. Ukan kullakanaka wali, ¿no?, jataraki uñjasawayxi. Ukat aka doña Susi sañäni, ¿no? Janipuni entiendxit kunapun kamachsa aka kullakaru. Tawaquski jupax, ¿no? Kunpun provincia Ingavin sutips q'alpunwa, uraqirupuni jant'ukuway, ¿no? Uka jach'a provincia, wali respetat, jach'a provincia, tunka marka, ¿no? Ukanxa hermanonak akhamaki mayt'asiwayxi, a la cabeza del hermano Luciano Marca, janina axsarkät uka hermanoru. Jupaxa mä lineamiento chachjamax warminakarus churañapax, jani jupaki reuniñapäkit ejecutivas, 20 provincia ejecutivonakar, ukanakampiwa kullakanakar wal atacayxi. Jumaxa jani uksar sarañamäkit, juma aksaru sarañam. Jupax ña mä kayupas mistuta, jupax igual caduco jataraki jupax. Jupax sarxañapana aka 1 de abril, por ahí ukhanaka sarxañapana. Kunat jupa ukar mitisis kullakanak taypiru. Jilanakaw anchichaxa kullakanakaru jawsxix. Reunisiñäniw, congresarañänix, ¿qué tienen que ver? Jupanakax llakisipan congresonakapat. Departamental congresot jupanaka mä suma jila antes apsuwayapan, jan uka lunthataqinakar apsuwayapxi jupanakax. Naya wali colerataxta, janiw nayacha aguantañjamäkxit hermana. Wal persiguiyxapxitu, jaqinakampis wal amenazayxapxitu. Wali jach'a colerañjampuni, porque akan uka uraqinak lutiyjasipxi, uka proyectonakats q'al apaqawayxapxi, qullqinak chhaqantayasipxi, kawkhatra apsuñ munapxi, ukatay jupanaka jan mistusiñ munapkitix, ¿no? Porque hermano Luciano Marca, jan jumaxa hermanonaka reunimti. Janiw reuniñamäkit jumax. Jumaxa Tupak Katarjamaxa congresomatak jachaskam. Ukar jilanak, suma jilanak chhijllañar jachaskam. Jan kullakanakar maltratayamti 20 provinciar. Jumaxa mä yaqha estatutun, nayaxa yaqha estatutun. Naya a ver jumatak reunicha, ukax gustatamti, jani gustkatamti hermano. Jani na axsarkti hermano. Jiwayañ jiwayxapxakchitatay, gobierno centralam junto wayt'asita. Uk luraptax jumanakax. Hermananakar mä ejecutiva provincial wal organic sayt'askixa, ukaru taqxataptax. Maynir rukicha taqxatir saraptax. Mä kullaka wal sayt'apiski, ukaru rukiw. Jumampi, Susi Quispimpis sum trabajawayaptas, paypach marastanixay, uñkatasiwayapstas. Jichhas kunatra última horarus waythapisiptas, jan p'inqanjamanak. Jani walikituka, kunats proyectonak jan jichhakamas aprobawayapkta. Kunats uka uraqinak lutiyrantasiptas, a nombre de 20 provincias. Jichhas nanaka sarnaqasipkakipi. Janiw nayax axsarkta hermano, ya basta. Suficiente kullakanakar maltratawayxapta. Nayaxa wali coleratätwa, hermana Carla, disculpitätawa nayax. Janipuni aguantañjamäkxit, porque kullakan jilanakaxa audionakampiwa kullakanak apthapxix. Tienen que reunir, tenemos que ir al Congreso del Provincial Loayza. Jupanakas kuna derechonis waythapipacha kullakanakaru. Jupanakaxa yaqha estatutun, nanaka yaqha estatutun. Nanaka sapxayatpi nan pensamientoxax utjanaxa, Tupac Katarin Bartolinampi en coordinación trabajaremos. Janipicha ukham trabajañjamäkitix, porque pä maraxay trabajawayapcha akham. Uk maynixa, maysar uñtat, mayni maysar uñtataxay sarchikuticha. Kuna ratutixa, aka Susi Quispiruxa, kachawayat jaqsunxapxi, ukkhakixay, junthapisiwayapcha, waythapisiwayapcha. Hermano Lucianoxa, thakip mistuskañapax, suma. Jan jupax aka, aksara, aka kullaka expulsat kullakampi luraspanti, gobierno centrala iguala, ukanakat colerawayapta. Anchichaxa proyectonakatwa parlawa, parlxa kullakanaka arxatawayapxaniwa, ukch'aspanan hermana Carla, aruxa. Kullaka Marta Ticona jupar katuqt'arakiñäni, hermana Marta, kamisak arumt'asiñäni. Walikiwa, hermana Carla, jumarux nayraqat aruntt'añ munsma, mä aruntäwi purt'ayasma, hermana. Ukhamarakiw na aruntt'asiwayañ munswa, a 20 provincia, ¿no? Purt'anwayapta aka kullakanaka como departamental. Y nanakasti wali colerataw sarnaqapta, akaxña phaxsiruw purt'awayapta. Y wali llaksiñjamawa hermanas, ¿no? Llakt'ata ukhamawisa sarnaqawayapta. Aka doña Susi, ¿no? Sijiwa kullakanakaru apnaqaski, ¿no? Kullakanaka diverjaski, centrales agrarias, comunidadnakar mandantaski, ¿no? Kullakanakatakiwa veto sindical sigue jupaxa wakichaski, ¿no? Jani ukhamañapakiti. Mä kullakaxa, nanakaxa democráticamente, orgánicamente jutawayapta. Nanakarux diskastapxituwa derechawa, derecha tuqirusari, jupax evistawa. Janiw evistakti, hermana, jani nanakax políticamente apnaqapti. Como organización Bartolina Sisa, nanakax jutaptwa mä orgánicamente kullakanakar organizt'iri. Aka 20 provincia wali llaki, t'aqanuqata, kunjams kullakanakar jichhay provincia Gualberto Villarroel, provincia Pacajes, uñjanwapti nanaka, purt'awapti uka provincia, ¿no? Kunjams lurawapxtan kullakanakar jilanakaru. Ukat nanakar wal chuyma usupxitu, kunas jucha, hermanos, jani nanakax juchanikti, nanakax thakipanjam sarantasikti kullaka. Y kunatix pasawayki khaysana 29 de enero, ¿no? Khaysana, hermana, Carabuco, ¿no? Ukaru hermana Susi apawayi, doña Susi, ¿no? Apawayi mä ampliado. Uka ampliadonwa qatatsunawayxapxi, 20 ejecutiva. Fuera Susi, fuera, fuera revisionista, saltamontes, ukan arnaqasxapxi, naya purt'awayakt uka kamnuwi. Jall ukanwa arnaqasiwayapxi, ukanwa ejecutivanakaxa, tunka payan provinciawa, jupanakaxa acta firmasiwapxi, selluwapxi, ukanwa comisión ad hoc utt'asiwayapxi. Nanakax comisión ad hoc ampixa, legal thakipanjam jutantasiwayapxi nanakaxa. Chiqa kunats aka ejecutivanakax vuelta churasiwayapxaraki. Jichhaxa, jana uka kullakanakax segurokiti. Chiqa uka kullakanakaruxa, provincianakaruxa, kunakastix uñt'ayapxan jilanak kullakanak, centrales agrarias, subcentrales, secretarias generales, amuyasxapxamay kullakanaka. Jumanakaru q'al ch'uqxaptan proyecto utjani, proyecto utjani. Jichhakama kuna proyectos katuqtan. Comunidadnakan, provincianakan, kuns katuqapta hermanas. Ukatsa amuyasipxam kullakanaka. Nanakaxa wali kullirt'ataw jutapta. Hermanas, ukatxa, jichhaxa, uka 20 provinciaxa, hermano presidente Arce Catacora. Facilak espaldas churawapxani, ukham kullakanakataynawa. Janiw kullakanakax firmes, fuertes, jayt'astant, jani mä posición, mä thak uñtawayktanti kullakanakax. Uka 20 ejecutivaw kawsaway aka división utjañapatak, payar t'aqaxtañapataki. Jupax ukurux sasañapanwa, 29 de enero naxa kullakanakax ejecutivanakaxa, janiw nanakax Susimpikisipkaw. Ja, Susi kirasim sapxañapan, jupanakax jayt'apxañapan, jupanakaxay provinciarapchix. Chiqa kunats ukurux pantasiwapxi 20 provincia, fuera Susi, fuera Susi, kunats alisuwapxi, kunats comité ad hoc utt'awapxi. Nanakax sapa provinciatwa comité ad hoc utt'asiwapxi, nanakax ukaru respetawapxax. Ukaru sarantawapta, chiqa provincia Loayzan apasinaxa congresoxa, isis chutu, hermana Carla, falso ukax kullakanaki nanakax, janiw sarapxañapäkit ukaru. Nanakaw legalmente utt'atäxapta, hermana Carla. Ukwanay arxat'awarista, y nayasti janiw naxa derecha tuqirus kuna sarkti nayaxa, como democráticamente sarantask nayaxa, como organizaciones Bartolina Sisa. Uk arxat'irist hermana Carla. Walik hermana Marta, a ver, hermana Aida, kamisaki, arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipanay. Jumataki ukhamaraki hermana Carla, mä jach'a aruntawi. Wali yuspagaratätawa, kunatixa jumas jawst'anipxista, ¿no? Kunatixa nanaka sapxaraksmawa, papelampiwa kuns parlaxtañäni. Hay veces jila pantasnax. Nayax anchitax como secretaria de justicia. Te agaso. Kunatixa justiciajamaxa armasiñaxa. Preparasijawa, preparastu. Arumanakas janiw ikthapti, kunatixa yatxataña, arxatañ munta markaxaru. Kunat llakiskañawa, akanak q'al yatxatawayxt kullaka, nayax piensayat, ¿no? Ejecutiväkäyät ukax proyecto jikiña, proyecto. Mayjasiskarakitätans kullaka. Kunatix uka proyecto par, amtasipxam chhata qimayni, 20 provincias ejecutivas, hermanas base, ¿no? Traigan su personería jurídica, si, ¿no ve? Tupac, Bartolina, si, ¿no ve? Chacha warmi casadoñapaw, si, ya. Jichhaxa, kuy sañäni, o wallpanak, ¿no ve? Crianza de gallinas, sixa. Ya, jichha ukax contrapartepaxa, uka uta lurañampiw, chacha warmi jutañanakamax, si, ¿no ve? Ya, lurataxi. Ukatxa, sixa, yanapt'apxamawa kunatixa, kuns munaptax si, apertura de camino o puente. A ver, ukxaru sañän mä 500 bolivianos. Ukxat apertura de camino, ¿cuánto es? ¿Cuánto también es el puente? Tiene costo. Jichhaxa, akatxa, inasa pasirja, ¿no ve? Jans, pero akax, kunatix Banco Mundial ukatxa, manusitana gobierno sutisaruxa, akaxa convoca, ¿qué es? Acá, Cámara de Diputados, ¿no? Préstamo aprobado del 2021 al 2024. 31 préstamos tiene. Más 6, 37 préstamos ya va a ser, hermana. Pero anchita nanakarux kunas t'unjawayapxitux como organización, como área rural, la ley 1496 del 28 de febrero del 2023. Ukaxa préstamo para Alianza Rural, si uno ve, Alianza Rural PAR 3, ¿sí? Ukanxa, qawqhas presupuestosa, 300 millones de dólares, hermanas. Ukhawa, ukaxa mä duración 5 años. Jichha aka pä maran, kimsa maran q'al tukuntawayapxanix. Jan kunani quedasiñanix, porque anchitaxa proyectonakapax ña tukuyatañapanu, porque son 800 proyectos, ukrak aka 300 millones de dólares dividirt'awayat, ¿no ve? 800 equitativamente, sapa mayni igual, igual sañan, ¿no ve? 775 mil dólares utjañapax proyecton. Jichha puentempi, uka wank'umpi, uka utitapampi 350 milani dólares. Están robando de frente, pues. Chax yaq, kunatixa anchita uka proyectosatxa anchita gobiernoxa, al Banco Mundial nomás debemos 7 millones 390 mil 15, 915 mil dólares. Ña 7 millón chikan ña manunchasxa. Jichha suxta préstamo jan aprobatäkit saskixa. Jiwasxar. Ya. Jichha jani ukakïkchitix. No ve, hay el proyecto de FDI, ukanakampixa. Gobierno nacional debe alrededor de 13 millones 588, más de otros países de China, Japón, ukanakampitxa, ña 19.500 manuxtan. Jichha aka suxta proyecto, suxta préstamo p'apsuni qawqhas, ahora qawqharus uka qullqi apapxix. Masurukiwa wal publicasipxi en Nueva York los dirigentes del Pacto de Unidad. Khitin qullqipampis sarix, jiwasan qullqisampi, aka wawanakan qullqipampis sarapxix muyurix. Ahí está clarito. Por esto decían, ¿no ve? Dirigentes prebendalistas, ni intintkayat nayax. Jiwasan qullqix q'ipsusiwayapki, jichha anchita uka doña Susixa, qawqs markapuru janiw solamente anchitax aka 20 provinciaruk aljantawayapkitix. Nueve departamento, jupamp kuna Guillermina Khunumpix taqiw sarapxix. Engañjiri, ¿no? Jichhax kunamsa sas katuqtan presidenterux. Gracias, papito, niñito, jumapuni aka proyecto apantax qhumtan, ¿no ve? Walik manunchkistaxa, manum nayax pagaskakïxa, wiraxuchisa qhumstan. Kunchunakamp ajuntaytan, umaytan, thuqhuytan, kusa. Kus manunchkistu. Kunats aysas, kunatsis manunchkistu sasaxa. Banco Mundial ukakamaw purkatayapxit, jupanakaw juchani. Gobierno juchan, jupanakaw nanakar arkanakapxit, ukakamaw jichha purkatawayat. Naya Comisión Justiciamaxa, yatiñaxaw, kunat, kunan, kunam saykatañaxas. Ukakamaw jichha purkatawayapxit, ukat sap, chiqati jumax mayt'a, sí, mayt'appi. Jichhax, khitis pagani, alcaldenakati, aka ejecutivonakati, khitinakas aka proyectonaka qullqi paganix, khitinakatix churapta ukanak, khitis pagani, presidente, senadoranakat, diputadonakach, khitis pagani, jumanakay, señora, situya. Ukpi, qhanpun amuyasisnaya, q'alxay uñakips, ¿no ve? Janik khitis información, nanaka control socialjamaxa, según la Constitución Política del Estado, del artículo 242, numeral 4, como control social tenemos la facultad de emitir la nota a diferentes instancias para que nos dé la respuesta correcta, la respuesta oportuna. ¿Y qué nos han hecho? Notanak apayapxi, ¿no ve? Ministro de, ¿qué se llama este? De Edgar Montaño. Obras Públicas. No quiere darnos, no quiere recibir la nota. Ministro de Hidrocarburo, no quiere. Ahora, aquí está para destapar todo eso. Todo por eso. Taqpachanix, ya, liyt'asirxiristanxay. Kamisak wastata nayra República de Bolivia, ukarus kutt'añanix, nayrax q'aranakax jiwasar waynax, abuelonakasarux kamisas killisirix, jichhax akanakaxa, q'aranakaxa, jiwas jaqi masisaru, q'al instruyjasixa, jaqi masisarux q'al killisiyapxix, jani axsarapkiti, k'arintaña, kawkhanakansa. Jichhas arkanakapxatana kullakanakar. Askiti? Janiwa, pantasisipkiwa. Kunatix anchita provincia Ingavi, khititix jupanakaw representante apanipxixa, jupanakarapkipi 20 provinciatakix paganix kunatix ejecutivapawa, jupana representantepawa akaru manjayiri, qullq apsurjutapxix. Kunatix jupanakax jaqi jupanakar apoyatay ukanakax sum chhillt'asipxatana. Jumax nar apoytataxa, nayax diputado, jumax uka, jumaxa q'ala. Nanakax sonso, ¿no ve? Jichhax tatit mamita Bartolinaw yatpachax kunat nanakar akar, aka thakiru wayuntatanakat. Kunatixa jupanakax kawk sarapxixa, nanakax verdaderas Bartolinas, khitinakatix fundkixa, ukanakaru uñstayanipxax, ukanakaw thakinchawayapxitani. Nanakax como ex autoridades, nayax ex ejecutiva de la primera sección Sorata. Hermanas ex departamental, ex departamental, también ex, ¿no ve? Ajá. Exanakappi, pero janipi nanakan gestionan ukhamäkänatix. Ajá. Aka nuevas ejecutivas, uka saltamontes, razonaw, ¿no? Jan, khititix jan thakyatkixa, t'iskti, t'iskti, ukat facilas t'iskhuñax, ¿no ve? Jichhax facilakpi t'iskhuntawayix, nanakax kamisas uka bloqueonakampi, tal. Janiw nanakax COVID uñt'awayapkti. Utjaspas kunasa, jan tiemponiwa bloqueo sarantasipkta, kunatix naya ukhayat ejecutiva, janiw natakix jiwañas kunas utjkänati. Sarañax ukch'ana, porque wawanakaxa autoconvocaschixay. Mun jan sarañaxayat. Aka Áñez waysuwayañatakix. Jichhax waysuwayxapkta, aka gobierno qununtayañatakixa, jichhax nanakatakis federación llawintasiway. Jichhax federación departamental cerrado, jupanakan ch'amapächixay, ¿no ve? Jupanakaxay impuestonak, khitinakas pagawayix, ex ministro, hermano Eugenio Rojas, qawqs uchawayix qullq pagañatakix, yatisipkiwa ex autoridadanakax. Ex ministro, el César Cocarico, qawqs uchawayix. Ukamp pagataw aka impuesto todavía utjana, jichhax todavía aka jupaxay reconocchi organizacionanakxa, pagarakpachaw, ¿no? Suma pagt'ata, mä urus qunthapiñas utjanixa, cero deudas queremos ver. Anchitax suxta maraw ñä manüpachatan impuesto. Ukanak, aka Federación Departamental aquí de San Pedro, calle Bartolina Sisa, ¿no ve? Jach'a suma uta lurasqixa, uk llawintaschixa policianakampi, aka Mercado Santa Rosa, Mercado Villa Tunari, nanakax kamisas, aka Mercado Villa Tunari, q'al vecinonakax ñä jiwayapxit aka chapetanarux aka rielin ukan q'al qawqhürus ukan uruy arum qununtap firmayañkamax. Akanakas yatit uka ch'am tukuña, facilapat jichhax llawintasipx, nanakar sapxarakitu sarapxasmay. Con, sin oficina, igual somos ejecutivos. Gracias, bien que nos ha cerrado la puerta. Igual, más estamos operando afuera, más servimos afuera, hermana. Aka, este, akaxa Santa Rosa, jach'a mercado utji, ukampirus aka Villa Tunaris, aka El Alto markan jikxataski, uka jach'a mercadoxa, uka impuestonakax janis payllatäkaspa, ukarut sañ munta. Jani uka anchitaxa, más que todo de la central, ¿no ve? Que tenemos Bartolina Sisa. Ukanxa, walja, walja maraw, kunatix piedra fundamental lurañatak uka gestión de la hermana Graciela Vilca, ¿no ve? Ukhaw, este, ña ukatxa pagapxam ukat qals irnuqapxasma sapxiriw. Uka ministronakaw pagawayapxi yaqha hermanonakamp kuna, ¿no ve? Entonces, ukat risinaw piedra fundamental uskutax. Jichha ukat aksaruxa, pagxappachaxay, yaqha hermana Herodita, ukatxa hermana Fidelia, ukanakax preocupt'asipxarakpachay, ¿no ve? Nanakaxa, jiskxatasipta, ukat anchita sasipta. Janiw jañanix parlapkat, ¿no ve? Jichhax hermano siskat, aka presidentexa jichhaxa, jupanakan ampliadonakapan, nayax wal, jupanakar orgánica, hermana Guillermina Kuno, Susi Quispe, orgánicachixay, ¿no ve? Jupaxay dirigente, warmin dirigentepi achix, reconocirix, ¿no ve? A nivel mundial. Entonces, juparakipi nanakarus reconociñatakixa, cero deudas jaytañapax. Jani nanakax munapkati ni un día de impuesto falta, hermanos. Walik, hermana, ayta, a ver, yaqha, walik, hermana. Walik, walik. Kullaka, kamisak arumt'asiñäni, sutimampt'añäni, jumankiwa. Walikiwa, kullaka Carla, nayraqat arumt'añ muntwa patun provinciaru, departamento La Paz, nayasti provincia Gualberto Villarroel, sutixasti Victoria Aleluya Alvarado, como ejecutiva departamental. Y natakix wali llakiskañaw, kullaka Carla. No sé, kunapachkamay akham sarnaqasiñäni, jisk'akatpach nayrja achachilanaksnax akhamar uñatäwistu. Inas nayraqatar sarantañäns, hermano Evox peleit'awirakipi, ukar arkt'atarakipi, pero gracias, siemprepiniw yuspagarpaxnax, hermano Evorux. Ukawa akham parlañanaksa, wartulinanakaru, mallkunakarusa, tupak katarinakarus, ch'amacht'awi. Uka ch'amampiwa akhamax peleatax. Wali sumakiw saraskasnänxa, chiqa kamachktansa. Akhama, asulat utt'ayastanpi, hermano Arcerux. Sum apnaqt'ax sas compromiso lurasi. Peleit'añäni iyaw. Evojama apnaqax, chiqa kunarus apantawistu. Nueve departamento, wali llakinktan, akürunakax. Sum amuyt'asxapxañäni, jan juk'ampi burlasïsipxañänit, jan juk'amp anatasïsipxañänit. Wasta, allchhinaksnatsa, amt'asipxañäni, janiw ukhamar jaytawiksnati. Akürunakawa provinciaxanxa, congresonxa. Hermana Kuno, por respeto, juparux sax. Susi, kuns lurawayax provinciaxarux. Yaqha ex departamentalanak, katukunak khithasaxa, ukampix kuns kullakanakaxaru provincia Gualberto Villarroelan lurawayapxix. Kullakanakax jachäni wiraqapxitu. Ya, ukhampachasa enfrentasiptu. Uka ejecutivo provincial. Chiqaks informt'awiyaspa wasinakaru. Jallalla taspa. K'arikamakpin informt'awix, k'ari, todo k'ari. Akham sarnaqasinxa, gracias a las hermanas ex ejecutivos. Q'al ukanak uñsusaxa, akham, akhamaw. Q'ala k'arikamakwa. Uka provincia Gualberto Lorenzo, uka ex ejecutivo jachax, ukax informawi. Jaqix janixa yatipkchitix wasinakax, kullakanakas, jilatanakas, bravo, bravo. Cuando nanaka aclarañ munxapta la verdad, jani churxapxitut, ya está, niw, janiw, janiw, ya está aprobado todo. Ukhamäsphat mä congresox apayañax. Uka ex departamentalanakas, siki departamentalätwa sasa sarnaqasipki, ukax jaymay pullir anchuyatata, inas kunama thuqurawi. Pero mä akham yatir, akham chiqpachatak wali kulirañaw. Pero aka Radio San Gabriel, 20 provincias, amuyusipxañäni. Ejecutivas, jan ukhama wasinakaru, ukhataq t'aqan ukañar apantawiñänit. Kawkhakamaya wasix, kawkhat numrchistu, kawkharuya gestionsnax tukuyxchi, ukhar jayt'awaxañäni. Pero suma unido, suma nayraqatar sarantañampi, ukamp jayt'awaxañäni. Preocupacionaxa waliw jach'anakanax. Walik, hermana. Pero hermanita aksa wañmant. Hermana Susi, saskakipinima. Jan mitispanti provincianakaxaru. Jan ispanti ukhamaraki provincia jan chay subcentralawa convocaski Bartolinanakaruxa, luwaysan congresor mä ejecutivo departamental apsuñan. Q'alaw nanakar taqxatapxit, pero niw primitipkäti provincia Gualberto Villarroel. Amuyt'asipxam. Tupak Katari, eso sí, chacha warmipi sarnaqañax. Pero cuando ti nanakan Bartolina congreso ukaxa, Bartolinaraki sartasip. Cuando congreso ukaxa, Tupakaxa, Tupakarak. Mä apoyam sarantappi. Ukamp pero janiw provincia Gualberto Villarroel nikit sinuxa, patunkpach provincia no, amuyt'asipxañäni, jan ukhama anatkaw ispanti, taqikunas yatxatataskiw. Walik, provincias, jallalla 20 provincias. Walik, walik sañäni, hermana Victoria, a ver, mä kullakar katuqt'añäni. Hermana, kamisaki, arumt'asiñäni, pacha jank'akipiniw jalam jalarakampi. Kamisaki, hermana, sutimamp t'añäni. Walikiwa, hermana Carla, y nanakaw anchita arunt'ir jutapxta, jumar, hermana, walik katuqt'apxista. No, mä aka micrófono sa nanakaru permit'apxista, no, chiqasa nanakaxa. Jis no, wali kulirt'ataw sarnaqapxta, no. Awisa wali ch'amawa, no sé, kunaru purxchiñäni. Nayra tiemponakani khamäkanti. Jichhax, no sé, aka jilïr presidentenakasti, no sé, qullqitakjamakiw q'al nuwasxañäni, no sé, kuna tiemporu sarxchiñäni, hermana Carla. Naya siristwa, churu wali kulirt'at sarnaqax nayaxa, inasaya, naya chiqasa, janis wal sasxchi, aka hermano Marca, ¿cómo se llama? Luciano Marca. Naya churu wal kulirt'at sarnaqax chiqasa, jupaxa, Evoru sänawa, Evoru sarañäni sas kut, chiqa kunats maysarux jupax pastarapach, kunats ukham pach'inäpacha, chiqas na anchita sistu, pero no ve, janiw ukham warmjam jupax muksar aksa sarnaqañaptix. Mayaki arsuspaxa, naya jupar, jupax siriw, Evoru sarañäni, Evo, sí, Evo waliskanapï, jichhas kunatrak maysar maysar llint'akipachas, chiqas sistwa, warmipacha ukax janiw chachäkpachat. Ukat thantha manqhanchajamasti, nayax thathantirististwa, qhanaki kamsitanis chiqas, kunats akham akham kullakanak uksar aksar quchunakpacha. Nanakaxa machaqat sartapxta, legalapxta nanakaxa, hermana Carla, na ukst'irista, porque aka 20 provinciapachasa, nueve departamento, ¿no? Amuyt'asipxaspan kullakanakaxa, awisax patankinakax chiqasa, ni amuyt'asiñjamäkit, ¿no? Aymaratakpuni jupanakax uñaxa, hermanas kullakas, uka 20 provincia y nueve departamento. Amuyt'asxapxañäni kullakanaka. Janiw, jan wali tiemporu sarxtana. Y aka gobiernox kawksarus apstana. Kunaymanaw subiwayxi, janiw utjkiti, janiw alas utjkiti, janiw qullqis utjkiti. Kayusa naqañjamaxiw. Y wayn tawaqu lunthatäxapxi. Kawkhikamp purxañäni. Hermana Carla, ukch'akiw na aruxax chiqasa, inay jilamp sastakita. Hermana, ¿sutimasti? Natalia Huanca, y provincia Camacho. Waliki, kullaka Natalia, muchísimas gracias. Walikiw purt'anawaytax sañäni, kullakanaka, aksa tuqir arst'añataki, yaqhipachax llakisiñjamakipï, ukhamat sarnaqkasa, t'aqat t'aqanak t'aqtatax utjaraki, pero lo más importante, jistanwa organizaciones sociales, jumanakaxa, khitinakatix utt'ayatäpxta markachiritxa, chiqpachansa fiscalizadores ukhamäpxañanakamawa, porque ustedes son autoridades originarias, autoridades sindicales, gobierno central taypiru, gobernación tuqiru, alcaldianakaru, taqiniru jumanakax fiscalizapxañanakama, taqiniw fiscalizadores ukhamäpxtana, pero más poder tienen ustedes, hermanas. Jayka mediante una resolución jaysayaña, jan ukax mediante una carta apayaña, jall ukhamat. Inachay ukanakasa, hermana Aida, hermana, sarant'at utjaspana, ukhamatak yaqhipachax mayacht'asnan taqinisa, jan kuna jan ch'axwawinakarus puriña, jan kuna jan walt'awinakarus puriña, Bolivia markasa jan ukampis mayjasitax utjaspati, taqinis uk munapxaraktan. Muchas gracias, hermanas, akxarunakan purt'anipxäta. Jilanaka kullakanaka, taqi chuymampiwa yuspaxarapxaraksman ist'apxatanakamata. Nanakampisti akaxa viernes urkamapana, jikisiñkama.